ܡܕܪܐ، ܟܠ ܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܐܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܐܝܬܘܢ، ܥܡ ܣܒܪܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܟܠ ܛܒܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܢܝܬܐ ܡܢ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܚܘܪܙܢ ܚܕܬܐ، ܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܠܘܟܘܢ ܡܢ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܓܘ ܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ. ܟܕ ܓܘ ܟܠ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܡܓܒܚ ܚܕ ܟܬܒܐ ܛܝܡܢܐ، ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܦܪܝܣܐ ܒܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܘܡܐܪܚܢܚ، نضيف، ܣܝܘܡܐ ܝܢ ܟܬܘܒܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܒܘܬ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܣܝܡܬܐ ܘܒܘܬ ܚܒܝܫܬ̈ܐ ܕܝܗ. ܦܪܣܬ ܝܠܗ ܕܐܡܪܢ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܡܚܘܒܝܬܘܢ ܕܗܘܐ ܣܪܢܐ، محور، ܚܕ ܡܢ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܡܨܝܬܘܢ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܝ ܚܒܪܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܐܡܝܢܘܬܐ ܟܢܘܫܝܬܐ، التواصل الاجتماعي، ܩܕ ܡܓܪܒܚ ܡܓܒܚ ܠܗ ܗܘ ܟܬܒܐ ܘܡܝܬܚ ܣܝܘܡܐ ܡܝܩܪܐ ܕܝܗ ܩܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܟܬܒܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܓܘܒܝܐ ܩܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܝܢܐ ܣܝܘܡܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪ̈ܝܢ ܕܥܝܪܩ. ܫܡܐ ܕܟܬܒܐ ܝܠܗ صيدلية نفسيتك، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܣܘܪܬ ܨܝܕܠܝܘܬܐ ܕܐܗܘܠ ܢܦܫܝܬܐ ܕܝܘܟ. ܣܝܘܡܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܪܚܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܝܩܪܐ رفيق نوري حنا، ܒܨܘܝܐ ܢܦܫܝܐ، باحث نفسي، ܘܝܘܕܥܝܐ، إعلامي، ܘܐܘܦ ܝܠܗ ܡܦܩܢܐ ܕܕܪܡܐ، مخرج دراما. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ رفيق ܡܝܩܪܐ، ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܩܕ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܐܗܐ ܟܬܒܐ صيدلية نفسيتك. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ، ܘܚܕ فرصة، ܝܥܢܝ، ܛܝܡܢܬܐ ܝܠܗ، ܘܒܣܝܡܐ ܟܒܝܪܐ ܕܡܚܝܬܘܢ ܒܗܪܐ ܠܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕثقافة. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ. ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܫܡܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܨܥܝܐ، من الحجم المتوسط. ܒܫܘܪܝܐ ܕܝܗ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܡܢ ܛܒܝܥܬ̈ܐ ܕܡܛܒܥܬܐ ܕܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕصلاح الدين ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܘܐܘܦ ܚܘܝܕܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ. ܟܬܘܒܐ ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ رفيق ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܫܟܢܬܐ، ܝܥܢܝ إهداء، ܩܐ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܘܬܐ ܕܝܗ ܩܕܡܝܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܥܒܕܐ ܝܠܗ إهداء ܩܐ ܚܒܪܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ صديقي القدير الأديب العراقي المبدع الأستاذ الدكتور عمار أحمد الصفار، مراجعة لغوية، إهداء ܝܠܗ ܩܐ صديق المؤلف الفنان العراقي الراقي يوسف عزيز، اللي اختار لي عنوان الكتاب صيدلية نفسيتك، ܐܝ ܕاختار لي ܒܟܠܚ ܓܘܗ. وأيضًا ܐܝܬܢ إهداء ܩܐ ܚܒܪܐ صديق المؤلف الإعلامي شابو ميخائيل على التواصل والدعم، وأيضًا الفنان منتصر بويا تصميم الغلاف. ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ 161 ܦܬܐ، 161 صفحة، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ من القطع المتوسط. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܘܚܒܝܫܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܐܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ ܘܙܥܘܪܐ ܡܘܢܗܪܝ، ܒܥܝܚ ܡܝܕܥܬ ܠܗ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܢܘܟ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ، ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ، رفيق نوري حنا، ܚܕܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܫܪܒܐ ܕܚܝܘܬܘܟ، ܒܘܬ ܡܙܠܬܘܟ. تمام. ܐܢܐ ܫܡܝ رفيق نوري حنا، ܒܣ ܫܡܝ الإعلامي والفني ܒܘܫ ܦܪܝܣܐ ܝܠܗ رفيق حنا، ܓܘ social media ܐܘ كتاباتي ܐܘ حتى بأفلام. ܚܠܝܨܐ ܝܘܢ دبلوم فنون مسرحية وسينمائية ܒܒܓܕܕ، من دورة، ܝܥܢܝ، نجوم العراقية، منهم كنعان علي وشذى سالم، ܡܢ دورة ܝܢ ܗܘܐ ܒܒܓܕܕ. ܦܪܩ ܠܝ معهد فنون جميلة، ܐܝܓܗ ܠܐ ܝܢ ܗܘܐ سياسي، ܗܡ من 10 الأوائل ܝܢ ܗܘܐ، ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܡܩܕܡܢ ܗܘܐ كلية فنون، ܠܐ ܩܒܠ ܠܗܘܢ، لأنه خاص ܝܗܘܐ، ܠܐ ܒܥܐ ܠܝ يعلم بي خصوصية ܕحزب، ܟܡ ܫܒܩܢ ܗܘܐ ܠܗ. مرور الزمن، ܐܢܐ من ܐܢܐ طالب فنون جميلة، قسم الفنون المسرحية والسينمائية ܝܢ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ميل ܬܐ علم النفس، ܝܘܠܦܢ ܢܦܫܐ. ف ܒܪܐ ܠܗ فرصة فترة، ܡܩܘܕܡ ܠܝ كدبلوم معهد، ܘܟܡ ܥܒܕܝ ܠܝ اختبار، ܒوقتها ܐܝܬ ܗܘܐ وزارة الحكم المحلي، لجنة ܕاختبارات ܐܝܬ ܗܘܐ، ܢܓܚ ܠܝ، ܘܦܝܫ ܠܝ ܩܒܝܠܐ ܓܘ قسم علم النفس، ܡܟܘܡܠ ܠܝ ܒجامعة صلاح الدين، ܘܦܝܫ ܠܝ نشط، ܝܥܢܝ، ܟܡ ܒܥܝܢ علم النفس أساسًا، ف ܟܡ ܥܒܕܢܐ توظيف علم النفس ܬܐ دراما وما إليه. كنت ܟܡ ܒܥܝܢ علم النفس، ܫܩܠ ܠܝ بكالوريوس علم النفس. شعري ܗܡ نظريًا ܗܡ عمليًا. ܐܢܐ بطبعي ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܝ اختلاط ܟܒܝܪܐ ܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܒܣ قول أمر إنه ܡܬܘ̈ܬܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ ܟܠܗ ܚܙܢ ܗܘܐ حفونتي ܟܘܪܕܝ، محاولة ܥܒܕܢ ܝܠܦܢ. ܡܨܝܢ ܗܡܙܡܢ ܠܫܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܝܒܝ ܡܚܟܢ ܕܟܠܕܢܝ̈ܐ. ܟܒܝܪܐ اختلاط ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܘܐܢܐ شاب ܙܥܘܪܐ. ܝܥܢܝ ܠܥܙ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ، مختلف اللهجات. ܘܟܡ ܚܙܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ضروري، لأن ܬܪܬܝܗܘܢ ܫܘ̈ܠܢܝ ܗܡ وقت، مثل ܡܦܩܢܐ، ܟܡܦܩܢܐ، وكعلم النفس، لازم ܗܘܐ ܚܕ دراية ܓܘ ܠܫܢ̈ܐ ܘܠܥܙ̈ܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. فمستمر ܦܝܫ ܠܝ ܒܐܝ ܡܢܕܝ ܟܡ ܒܥܝܢ علم النفس، ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܡܢ 90، بداية الانتفاضة، برنامج سيكولوجي ܒܠܫܢܐ ܩܘܪܕܝܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܟ̰ܘ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܒܣܘܪܬ ܘܠܐ إذاعة ܒܣܘܪܬ. مرور الزمن ܐܬܐ ܠܗ تلفزيون آشور. ܡܩܘܕܡ ܠܝ ܝܘܠܦܢ ܢܦܫܐ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܦܨܝܚ ܗܘܐ ܠܝ ܟܒܝܪܐ. ܝܥܢܝ برنامج سيكولوجي ܦܝܫ ܠܝ مستمر. سيكولوجي، بعدين ܝܘܠܦܢ ܢܦܫܐ ܓܘ KTV ܝܗܘܐ بوقتها، ܓܘ تلفزيون محلي ܠܐ ܗܘܐ فضائي. ܟܡ ܥܓܒܐ ܠܗܘܢ، حول ܠܝ إلى الفضائية. بعدين نفس الوقت ܐܢܐ ܡܩܕܡܢ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܩܘܪܕܝܐ، ܠܫܢܐ ܟܘܪܕܝ، ونفس الوقت ܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ ܓܘ تلفزيون آشور. مرور الزمن، ܝܥܢܝ، ܦܝܫ ܠܝ متطور ܘܐܬܐ ܠܗ عشتار، ܝܥܢܝ، ܦܠܚ ܠܝ قناة عشتار. عشتار. ܒܘܫ ܡܢ 12 ܫܢ̈ܐ مستمر ܦܝܫ ܠܝ برنامج سيكولوجي، ܕܗܐ ܐܝܬܢ بيوتيوب. أي ܚܕ عامل برنامج سيكولوجي قناة عشتار، بيوتيوب، عشرات الحلقات ܟܚܙܝܬܘܢ. ܘܐܢܐ بصراحة عشتار ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ دور ܓܘ ܦܪܣܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܝܕܝ. لأنه بصراحة ܦܝܫ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ، ܒܐܝ ܡܢܕܝ ܟܒܝܪܐ ܦܨܝܚܐ ܝܢ ܗܘܐ. ܝܥܢܝ جروب عشتار ܐܬܝ ܗܘܐ ܡܢܝ، كرين وشاريو، ܐܙܚ ܗܘܐ قرى وأرياف، مرة 50 نفر، مرة 100، مرة 200، ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܪܛܠܐ ܥܒܕ ܠܢ، 300 ضيف ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ. ف ܒܣܡ ܗܘܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ، خاصة ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܝ ܒܩܪܩܘܫ ܫܘܦܐ. ܘܒܪܛܠܐ، ܒܣ ܫܩܠܬ ܒܟܠ من والي خلال ܫܘܦܐ. ܩܢܝܬܐ ܕعشتار. بالضبط، ܝܥܢܝ. فمستمر ܦܝܫ ܠܗܘܢ، بعدين كنت عشتار ܚܠܨ ܠܗ كم شميلة ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܒܣ ܚܕ على النت. أونلاين. على النت بشلو أونلاين. فزاكروس، حاليًا أنا بزاكروس ين. زاكروس. ونفس أي ما يتعلق قاود إعلام، ما يتعلق بمسرح، بليخين كبيرة أعمال، بلشان السورث، بلشان عربي وبلشان إذا كثيوة بليخين مسرح القومي الكردي أكثر من أربع خمسة أعمال، وبلشان السورث، عربي وكردي بليخين، وكبيرة صحف قاود بلشان قرداي وعرباي، بلشان السورث كثيوة له الأعمالي. يعني مخليتها رابي ميقرا، يعني شولوخ مبقانوثة جو إخراج، سما زودة إيله بيما، مسرح؟ لا، لا، بش التلفزيون، خرايوثة، بشورايا سينما. هي. بخرايوثة سينما بشيوة. السينما. لأن أنا بلشان السورث، الحمد لله، بلشان السورث، يعني، بليخين مرت شموني، شما أم الشجاعة وأبنائها، يعني يما قبرته وياله، شما كم دارنواله. مرت شموني بليخين، بربارة قديشته بليخين، بس بمفهوم علماني، لا مفهوم ديني صرف. مندي أنا بسورث كبيرة اعتزاز كودن قاوه، بس أو مندي بش بصيخين قاوي، بيوتيوب إيثن، شقلي خشوبة كبيرة مقالات، ودلي تري أعمال بسورث، خا مرت سهرة، ثوا بسينما ومسرح، وخنا أوبريت موريلا. أوبريت موريلا ميقرا رائد جورج، موسيقار جبارة، إذاعة، مشان من هذا. نيا وابخر 10، 15 يومانة، بعدين وليد زيا، وبعدين توني برخو، أني كله قاود توزيع وألحان، هم يعني أي أوبريت رغم شعر ياوا، بس هم أنا من تأليفي، أنا كثاوة ومبقانا دي ينوا. أي أوبريت كبيرة بصخلن، خا من ناشي مثقفين قورة، يعني رابة، كنت برقلة مسرحية، 10 يومانة كم عرضخواله. يوم 10 بريواله خا موخ دردشة. خا من، أي مندي لا زال موجود الفيديو، لي كمرن أنا، أنت وثيقة قاوي. آمر: أي أوبريت مقابل 100 ندواتة أحزاب سياسية أودي، محكي له، أخني خا يوخ، لا يوخ تري، لا يوخ طلاثة، ديوخ خا. هر أي أوبريت أتخا مورن: لا يوخ خا، لا يوخ تري، ديوخ خا. أنا خزي ون، أيوة. أي خزي. بعدين شوريلي قاود سينما مسرح. أول فيلم على مستوى العراق، ولو خاكمة أمانة بريوالو خا اختلافات، شمه أثري ونخرايوثا. بوثيقة موجود إيله مقالة جيبي، أول فيلم سرياني على أرض العراق باي تاريخ. قمت جوليانا وتيلا مني، بس لا بأرض العراق، بأستراليا. بس اتشي خمسة شو خلاوي دبر مني ميقرا ريكاردوس ودله فيلم سورث. أمانا ريكاردوس يوسف شلام. بس بـ95 ودله. بس على أرض العراق، عن خشم أيوة، ألف، قماية. تري ألفي وخم. أول فيلم درامي يريخة، طويل، سرياني، بلشان السورث، دي وال إينوا. بس طبعًا عضو على قا سينمات، وأي لا زال اعتزاز كودن قاوي، وداش بآلاف المشاهدين. توخقوسا رابي تاويل وخي قارباها بولخانا. إيه. سباي رابي ميقرا، هذه أخنا خشوا مقرولو خا منهرتا مليانتا، تمام، وقليثة بوت شربة دخيوثوخ. بس العفو، باقي. رابي، خلينا باقي. نقطة مهم كنا. إيه. أي حس كودن بلشان السورث كله هذه. إيه. ومندي بش أننقايا وبش مهم جيبي كبيرة. أول فيلم بلشان السورث كل عراق، بالسينما العراقية، كله سوراي، بايش عريضة بمقر اتحاد أوروبي بدعوة منه. شمه فيلم ماريانا، كله يالة زورة يوا، كله ممثلين، الطبيب النفسي والمدير والسواق والأطباء وكله، كله، محامي، حاكم، كله يالة زورة يوا. أي فيلم كم خازيله خا أجنبي، دعوة كمدير الاتحاد الأوروبي على حسابه، مقر اتحاد أوروبي، بروكسل كم عرضنا، بعدين كم عرضنا، كانوا كم شقلي هم على حسابه مدينة لينس بنمسا، بلشان السورث، ثيوالو سوراي كبيرة طبعًا كم خازيواله. أي مندي شمه ماريانا، أوش كاثو يوتيوب فيلم ماريانا، المخرج رفيق نوري، بخازي له بروموشن دي. أي كبيرة اعتزاز كودي. برافو، سباي رابي، بس مقانوق من تيثا بخير تعالى. خنوق زخينا قد مشان خلق كثاوا، جو مديلانوث اختصاص زي اختيول بناوشا، علم النفس، خشون اليوم يوم بقائم يوت مهدورة قا master degree. تمام. شهادة إيه، تمام. ماجستير. أكيد، أكيد، أكيد. رابا سباي رابي. ماجستير علم النفس القانون. رابا سباي ترير رابي. خدمة كل، مناقشة ده. كل منتيثا. دارخ لو كثاوا، رابي ميقرا، شما دي صيدلية نفسيتك، يعني إن هاويوا صيدلية نفسك، ماصخ مترجمخوالا صيدلايوثة دنوشوخ، يعني نوشوخ، قانوخ. إيه، إيه. بس لخا حكالي بوت نفسية وليس النفس. يعني نفسية ميلي قصدك، يعني المزاج العام، يعني طبائع الشخص. وبعدين كثيوة بثرات خود كثيوة إنه أو إيوة من مقبيثة دأمانا ميقرا يوسف، خورة، عزيز. يوسف يعني عزيز. أمانا. هلا نخمن نهارته بود شمة وبود دخ بشله مقوبيا. أولاً قضية، أو جواب قماية دبقاروخ بأنه نفسيتك. أنا أقصد نفسيتك كل ما د كراغشت قاوي، آية بالضبط. بداخله. كل ما د كراغشت قاوي. بالضبط. من إيجابية، من سلبية، من ألم، من ܚܕܘܬܐ، ܕܐܟ ܚܫܐ، ܟܪܒܐ، ܕܐܟ ܦܨܝܚܘܬܐ. بالضبط. ܕܐܟ ܐܝܐ قيادة ܒܥܒܕܬ ܠܗ̇. ܟܠ ܐܢܝ ܡܢ دائمًا ܐܢ ܫܡܥ ܡܕܪܘܟ ܠمشاكل ܕܐܝܬ ܠܝ، ܐܢܐ ܩܚܝܪܐ ܝܘܢ، ܣܩܝܕܐ ܝܘܢ، وإلى آخره. مشكلة ܠܐ ܝܠܗ̇ مهم ܩܚܝܪܐ ܝܘܢ، ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܩܚܪ. مشكلة ܕܐܟ قيادة ܕܐܝ قهر ܒܥܒܕܢ ܠܗ̇. ܐܝܬ ܠܝ مشكلة. ܠܐ ܟܫܒܩܢ المشكلة قيادي ܥܒܕܐ، ܐܢܐ قيادة المشكلة ܒܥܒܕܢ ܠܗ̇. ܕܐܟ، كيف ولماذا؟ ܐܝܐ ܒܚܙܬ ܠܗ̇. ܗܕܝܐ ܒܐܬܚ ܐܝܐ ܒܘܬ ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܟ ܗܘܐ ܠܗ̇. ܕܘܪܐ ܕܐܘܡܢܐ ܡܝܩܪܐ يوسف عزيز ܓܘ ܫܡܐ. ܐܢܐ ܓܒܝ حتى ܟܕ ܥܒܕܢ اختيار فيلم أو مسرحية أو كتاب، عنوان ܓܒܝ ܪܒܐ ܪܒܐ مهم ܝܠܗ. أكيد. ܠܐ ببساطة ܝܥܢܝ. فـܚܕܟ̰ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢܐ اختيار ܥܒܕ ܠܝ، أعمال فنية، سينما، مسرح، ܒܣ ܒكتاب ܟܒܝܪܐ ܟ̰ܗܐ ܠܝ ܐܠܗ، لأنه نتيجة هم ܩܪܝܬܝ وهم ܚܙܝܬܐ قرى أرياف، قرى أوروبية، ܪܚܫ ܠܝ ܠأوروبا، ܫܩܠ ܠܝ ܚܕܟ̰ܐ تجارب. خلال 14 ܫܢ̈ܐ برنامج علم النفس، ܟܐܡܪܝ ܠܗ̇ experience، ܟܐܡܪܝ ܠܗ̇ خبرة. فـܫܥܪܝ ܒܪܐ ܠܗ̇ خبرة ܛܠܝ، ܡܬܪܓܡܢ ܠܗ̇ ܥܒܕܢ ܠܗ̇ ܚܕ ܟܬܒܐ. ܟܕ ܡܘܚܠܨ ܠܝ ܟܬܒܐ ܡܢ 15 أبواب ܟܡ ܥܒܕܢ ܠܗ، ܡܐ ܫܡܐ ܥܒܕܢ ܠܗ؟ فبالمناسبة حتى مسودة ܐܝ كتاب، ܩܡ ܕܫܡܐ ܕܪܢ ܠܗ، ܐܢܐ ܟܡ ܥܓܒ ܠܝ ܟܒܝܪܐ ܩܪܢ ܬܐ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܡܢܝܗܝ ܡܝܩܪܐ أكد مراد، ܡܝܩܪܐ هم النفسي ܪܒܝ يوسف عزيز، ܡܝܩܪܐ إعلامي شابو شابو. فـܟܐܡܪܢ ܛܠܝܗܝ ܐܝܬ ܚܕܐ فكرة، اعتبار ܓܢܘܟܘܢ ܥܒܕܘܢ ܠܗ̇ متفرجين أو قراء. ܐܝ فكرة ܟܡ ܝܗܒܢ ܠܗ̇ مسودة ܛܠܝܗܝ، ܩܪܘܢ ܠܗ̇، ܡܐ ܝܠܝ سلبيات، ܡܐ ܝܠܝ إيجابيات، ܡܐ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ̇، ܡܐ ܡܢܕܝ نقاط ملاحظات ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ. استفادة ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܝ ܡܢ آرائهم ܟܒܝܪܐ، بالضبط، بدليل قضية تبويب وقضية ܟܒܝܪܐ صقل ܒܪܐ ܠܗ ܓܘܗ نتيجة استفادة ܥܒܕ ܠܝ ܡܢ آرائهم. ܡܛܐ ܠܝ ܚܕܐ نتيجة، ܟܒܝܪܐ ܫܩܠ ܠܝ فائدة ܡܢ آرائهم. ܩܡ ܕܥܒܕܢ ܠܗ الصقل نهائي، تدقيق لغوي. ܟܦܝܫ ܫܡܐ. ܐܡܪܝ ܛܠܝܗܝ، ܐܝ عنواني، ܐܝ WhatsApp، ܐܝ Viber، ܕܐܟ ܕܟܒܥܝܬܘܢ ܡܫܕܪܘܢ ܠܝ. ܟܒܥܢ ܚܕ ܫܡܐ ܕܪܢ ܠܗ، ܒܣ ܚܕ ܡܢܕܝ بسيط ܐܡܪܝ ܛܠܝܗܝ، ܐܝ ܫܡܐ ܕاختيار ܥܒܕܝܬܘܢ، كلمة نفس ܗܘܝܐ بالنفس. أنا نقيف على هاي. انفعالات النفس، انفعالات النفس، الضوء على النفس البشرية، بقعة ضوء على النفس، ܒܟܝܦܘܟ. ܒܣ ܒܥܝܢ اختيار. ܐܬܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ، بصراحة، لأن ܐܢܐ ܫܡܐ ܓܒܝ ܟܒܝܪܐ مهم ܝܠܗ. فممكن ܐܠܗ ܩܪܢ ܡܥܠܬܐ ܫܡܢ̈ܐ. ܝܠܗ مدخل ܕܟܬܒܐ ܫܡܐ. أكيد طبعًا، مهم ܝܠܗ ܪܒܝ. فـܐܘ ܫܡܐ ܕܝܗܘܐ مقبل ܐܘ ܫܡܐ ܕܒܣ ܟܡ ܥܓܒ ܠܝ، ܐܝ ܫܡܐ ܕܐܘܢ ܟܡ ܡܫܕܪ ܠܝ ܡܝܩܪܐ ܐܘܡܢܐ، صيدلية نفسيتك، ܡܝܩܪܐ ܪܒܝ يوسف عزيز. ܫܠܡܐ ܘܐܝܩܪܢ ܩܬܗ. ܫܠܡܐ ܛܠܗ ܟܝܬ. فـܡܘܬܒܬ ܠܝ ܠܐܝ ܫܡܐ. ܪܒܐ ܨܦܝ. ܚܙܐ ܠܝ ܙܐ ܝܥܢܝ ناجح ܝܗܘܐ ܫܡܐ. ܪܒܐ ܨܦܝ ܪܒܝ. ܗܕܝܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܝܗܒܠܘܟ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܒܘܬ ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ̇. ܝܥܢܝ ܡܛܘ ܡܫܦܪ ܐܢ ܡܙܝܕ ܐܚܪܢܐ ܡܢܗܪܬ إنه ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ̇ لتأليف هذا الكتاب. كيف تولدت الفكرة؟ ܡܐ ܝܗܘܘ حيثيات، ܡܐ ܝܗܘܐ ܣܢܝܩܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ أجواء ܕܐܟܝ ܝܗܘܘ ܐܝܓܗ ܕܦܣܩ ܠܘܟ، قررت تألف؟ ܒܘܩܪܘܟ ܟܒܝܪܐ ܟܡ ܥܓܒ ܠܝ. ܐܝ ܒܘܩܪܐ مهم ܝܠܗ ܟܣܠܝ. بصراحة من خلال تجربة، ܙܐ ܐܡܪܢܘܟ، ܝܥܢܝ ܙܐ ܪܒܝ، ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬܢ ܓܘ التفكير البشري، إبداع، ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ أكاديمي ܝܠܗ، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܚܒܝܟܐ ܒܝܢ ܐܢܫ̈ܐ. بدليل ܚܕ خريج فنون جميلة ܝܠܗ، ܒܣ ܠܝܬ حس فني قوي، ܚܕ ܠܐ ܝܠܗ خريج دراما، ܟܐ ܗܘܐ أنجح. ܐܝܬ ܚܕ ܠܐ ܝܠܗ أكاديمي، ܝܥܢܝ أكاديمي ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ خبرة، بعكس ܕܝܗܝ ܝܠܗ. ܐܘܢ أكاديمي ܒܣ ܠܝܬ حس فني، ܚܕ ܙܐ ܐܝܬ حس فني ܒܣ عقل أكاديمي ܠܝܬ. عقل أكاديمي ܠܝܬ، ܐܝܬ حس فني ܒܣ عقل أكاديمي ܠܝܬ. فمن ܪܥܫ ܠܝ ܒܓܢܝ، من خلال تقديمي برامج، ثاني ܝܢ ܗܘܐ القسم، بكلية جامعة صلاح الدين، من أوائل ܝܢ ܗܘܐ. فـܫܥܪܝ ܟܡ ܒܥܢ ܠܗ علم النفس. ܒܪܐ ܠܗ عقل أكاديمي ܛܠܝ عن فهم، لا عن درخ. وأنا بطبعي كمخرج درامي، اختلاط ܕܐܢܫ̈ܐ ܟܒܝܪܐ ܟܐ ܥܒܕܢ. ܡܘܩܪܐ ܠܝ علم النفس، تقريبًا ܒܘܫ ܡܢ 20 ܫܢ̈ܐ علم النفس ܡܘܩܪܐ ܠܝ. فـܒܪܐ ܠܗ̇ خبرة هم باختلاط العملي، هم عقل أكاديمي كدراسة أكاديمية بجامعة صلاح الدين. طيب. ܐܡܪܝ ܩܐ ܡܐ ܐܝ خبرة، عقل أكاديمي زائدًا خبرة اجتماعية، ܠܐ ܥܒܕܢ ܠܗ̇ ܚܕ كتاب؟ ܐܠܐ ܡܐ ܥܒܕܢ؟ هدفي ܡܐ ܝܠܗ؟ ܡܐ ܟܒܥܢ ܐܡܪܢ ܒكتاب؟ ܐܝܐ ܒܐܬܚ ܠܗ̇ ܒܬܪ ܗܕܟ ܪܒܝ. بالضبط. ܐܢ ܚܕ ܫܘܐܠܐ، الهدف أو الغاية من الكتاب. ܗܕܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܐܢܐ ܒܘܬ ܐܝ فكرة، ܐܝ دافع ܒܪܐ ܠܝ. ܪܒܐ ܨܦܝ. نتيجة قراءاتي ܒܥܐ ܠܝ ܥܒܕܢ ܠܗ كتاب. ܡܛܐ ܠܗ̇ ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܝ. ܗܕܝܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ، ܚܕ ܫܘܐܠܐ، ܩܨܐ أو ܩܠܝܠ مشاكس. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܐ ܟܬܒܐ، صيدلية نفسيتك، رفيق حنا. طيب. وعادة تصميم يكون من قبل شخص مختص، هذا تصميم الغلاف، ܝܥܢܝ متعلق أو مرتبط بمضامين ܕܟܬܒܐ. صح. ܘܝܠܗ ܒܘܬ ܝܘܠܦܢ ܢܦܫܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ، يتعلق بعلم النفس. صح. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، مؤلف ܣܝܘܡܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܗܘ ܠܗ ܡܘܬܒܐ ܨܘܪܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، صورة شخصية ܕحضرتܘܟ، ܟܘܬ ܡܘܬܒܐ ܠܐܘܐ ܟܬܒܐ. ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܝ. ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܒܨܘܝܐ ܢܦܫܝܐ، باحث نفسي، ܐܝܟ ܝܘܕܥܝܐ ܦܠܝܛܐ ܓܘ ܪܒܐ ܩܢܝܬ̈ܐ، قنوات، وأيضا ܐܝܟ ܡܦܩܢܐ ܝܘܬ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܕܝܥܐ، شخص معروف ܓܘ أوساط ܕܥܡܐ ܕܝܢ، شعب ܕܝܢ، ܗܪ ܗܕܟ ܥܠ ܫܘܝܐ، على مستوى ܕܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ العراق، لا بل ممكن على مستوى العراق. تمام. ܝܘܬ شخص معروف، ܝܘܬ إنسان متميز وموقر. بس لكن يعني كمثال، ܠܐ ܝܘܬ يعني ܡܛܝܐ مثلا ܐܡܪܚ مرحلة النجومية العالمية، كأن تكون مثلا فنان معروف، بمجرد المشاهد يشوف الصورة يعرف هذا فلان، أو رياضي لاعب كرة قدم من النجوم المشاهير، أو أي مجال آخر، أنه هذا الوجه بمجرد ܚܙܝܢܐ ܚܙܐ ܠܗ هذا هو فلان. يعني ما وصل إلى مرحلة كنجم عالمي. فما مغزى أنه ܡܬܒܬ ܨܘܪܬܘܟ الشخصية على الغلاف؟ هل للأنا دور ܓܘ ܕܝܗ؟ عذرا للمشاكسة يعني. لا، لا، عادي، من حقك ܕܒܩܪܬ ܐܝ ܒܘܩܪܐ. بالعكس، ܟܡ ܥܓܒܬ ܠܝ ܐܝ سؤال. ربما إجابة ܒܬ ܝܐ، يجوز أكثر ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ، أكثر ܡܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܒܩܪ ܠܗ ܡܢ ܓܢܗ. ربما ܚܕ ܒܐܡܪ، ܐܗܘ، أنا أحب الظهور، ܡܚܘܐ ܓܢܗ. إيه. مثلا، مثلا. إيه. عادي ܝܠܗ، بس ܕܐ ܡܢ جواب، المسألة منطقية ܒܐܡܪܢܘܟ. ܚܙܝ ܪܒܝ، ܐܝ ܫܘܠܐ فني ܥܒܕܬ ܓܘ ܕܥܠܡܐ، هسه ܐܢܬ ܐܝܬܘܟ برنامج ܚܘܪܙܐ. ܠܐ ܝܠܗ هدفܘܟ أكبر عدد ممكن ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܠܗ؟ أكيد. زين. ܟܕ ܗܘܐ ܠܝ هدف أكبر عدد ممكن ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܠܗ، لازم ܗܘܐ ܠܝ عناصر التشويق، عناصر الدفع. والجذب. ܒܐܡܪܬ، لقطة ميديوم ܥܒܘܕ ܠܝ فلان، لقطة إنارة ܥܒܘܕ ܠܗ مضبوط، ديكور ܥܒܘܕ ܠܗ ربط، موسيقى تصويرية مشوقة، حتى الرائي لا يقلب القناة. ܐܢܐ ܟܕ ܟܡ ܥܒܕܢܗ ܨܘܪܬܝ، ܒܓܢܘܟ ܐܡܝܪܘܟ، بما أنه ܐܢܐ معروف ܝܘܢ، خاصة وسط ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، كلداني، سرياني، آشوري، وبالعراق مستوى، يعني، الحمد لله، نجوم السينما العراقية، أكبر عدد من نجوم السينما العراقية والدراما العراقية ضيوفي وبرنامج وزملائي وفنون جميلة، يعني، من ضمنه شذى سالم، نفس الوجبة متخرجين إحنا، تخرج ܥܒܕܠܢ. فܐܢܐ معروف ܝܘܢ طبعا. ܟܕ ܗܘܢ معروف، ܡܬܘܚܡܢ ܠܝ ܐܢܐ ܘܓܢܝ، ܐܡܪܢ يا رفيق، ܗܕܝ ܒܘܕ ܟܬܒܐ ܨܘܪܬܘܟ، ܒܪܝܐ حالة سلب، حالة إيجاب. ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܝܗܒ ܠܝ حق، ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܟܝܗܒ ܠܝ حق، من حقه الشرعي ܝܠܗ. سبب ܡܐ ܝܠܗ؟ ܡܬܘܚܡܢ ܠܝ ܐܢܐ، ܐܡܪܢ ܡܓܪܒܚ. ܐܢ ܟܬܒܢ رفيق حنا، ربما صح ܐܢܐ معروف ܝܘܢ، بس لا بمستوى ܟܠܗ عراق ܝܕܥܝ ܠܗ رفيق. كشكل ܟܒܝܪܐ جمهور ܚܙܝ ܠܝ، يعني ܠܐ ܝܕܥܝ ܫܡܐ، إحنا شايفيك بالتلفزيون، بس ما نتذكر اسمك. الاسم. بس شكل ܚܙܝ ܠܗ. بما أنه ܐܝ عنصر الشكل، بما أنه رفيق وجه تلفزيوني ܝܠܗ، فتقارته خاصة ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، خاصة ܐܢܝ معجبين برنامج بعد أكثر. يعني ܐܝܬ ܓܘ موبايل، ܐܝܬܝ دلائل، ܟܐܡܪܝ أنا برنامجك نشوفه ثلاث مرات متتالية، حتى بالإعادات. بالإعادات، صحيح. بما أنه معجب ܝܠܗ، ܟܕ ܚܙܐ ܐܝ شكل، مقابل مئات ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܙܝ الشكل، ܦܝܫ فضولي، أوه رفيق حنا ܝܠܗ، يدخل ܚܙܢ الكتاب ܡܐ ܝܠܗ. إذا ܚܕ ܦܝܫ العنصر تدفع القارئ، ܐܢܝ ܕܟܝܕܥܝ ܠܝ، ܐܢܝ ܕܟܝܕܥܝ ܠܝ. تشويق، ܕܐܝܟ ܕܐܡܝܪܐ. ܦܝܫ مشوق، ܦܝܫ فضولي. ما دام ܝܕܥ رفيق، ܝܕܥ ܡܢ بعيد، ܟܕ ܒمكتبة ܫܡܐ ܠܐ ܡܚܘܐ. ܥܢܟܒܝܐ، ܣܘܪܝܐ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܐܢܬ ܚܒܪܝ، ܐܢܬ أقرب ܚܕ، كزميلي بالإعلام. ܥܒܝܪܘܟ مكتبة ܡܢ بعيد ܒܚܙܬ شكلي. أكيد ܒܐܙܬ كتاب. راح أنجذب ܐܠܗ ܕܝܗ ܘܒܐܙܢ ܚܙܢ ܐܝ ܡܐ ܝܠܗ. دوسي ܐܢܐ ܚܙܢ رفيق ܡܐ ܥܒܝܕܐ. بينما مرة حق بس ܫܡܐ ܠܐ ܟܡܚܘܐ ܫܡܝ. ܡܢ ܚܙܬ ܫܡܝ قبل نداء بصر. نداء بصري أقوى من نداء سمعي ومن نداء مقروء. ܗܕܟ ܝܠܗ. هذا ܐܚܢܝ، انت المشاهد ܓܘ الشاشة ولا انت المستمع، لازم يشاهد بعدين يستمع. زين، ܐܝ السبب الأول. السبب الثاني ما يتعلق بالعالمية، هم ܐܝܬ ܚܕܐ إجابة بسيطة ܛܠܘܟ. ܐܢܐ ܡܢܘܟ ܝܠܗ، ܐܝܬܢ ܟܒܝܪ̈ܐ كتاب عالميين ܨܘܪܬܝܗܝ ܟܕܪܝ ܠܗ. ܐܝܬܢ يعني ܐܢܬ ܚܙܝܐ يجوز أكيد ܟܒܝܪ̈ܐ. أكيد، ܫܪܪܐ. بيتهوفن، تشايكوفسكي، فلان، ܐܝܬܢ صور ܕܪܝ ܠܗ̇ ܩܐ ܠغلاف. لكن ܐܢܐ ܡܬܘܚܡܢ ܠܝ ܐܝ سبب الأول ܟܐܡܪܢܘܟ ܝܠܗ. زين، ܐܢܐ ܟܘܕ ܐܝܬ عالمي، هل إذا لأنه عالمي ܡܘܬܒ ܠܗ صورته؟ أنا هم بشر، لي قلب ونظر وإلي آراء وإلي صدقة، أنا خلق. من حقي، لبشر ܝܘܢ، حالي حال عالمي، عالمي بشر وأنا هم ܐܝܬ ܠܝ طموح. I don't know، لكن ܡܛܢ ولا ܡܛܢ، عراقي أو مستوى عربي أو مستوى عالمي، طموحي ܝܠܗ. دا أحاول، قد أصل أو لا أصل. تمام. هذا عالمي بشر، كاتب، أنا هم كاتب. خلي يقرأ هذا العالمي، بدليل يعني تحديدًا واحد من بروفيسورية العراقية، بروفيسور عراقي، ܟܡ ܩܪܐ ܠܗ الكتاب، يعني، ولا زال ܐܡܪ أنا راح أكتب عليه بصباح الجديد. ܐܡܪ هذا الكتاب قريته، باللهجة العراقية نصًا، حتى أسميه اسم، حتى لا يقولون أنا دا أألف، دكتور عقيل مهدي. دكتور معروف، بروفيسور بكلية فنون جميلة. تحية وتقدير لحضرته. تحياتي إله. هو قال: "راح أكتب صباح الجديد. هذا الكتاب قريته، قارنتك بعلي الوردي العراقي." هذا شيء، شهادة أعتز بها، علي الوردي اسم. أكيد. إذن، إذا كان عالميًا قصدك، أنا هم أنا من حقي، بس مو هذا السبب الأساسي. السبب الأساسي حتى أنت وغيرك من يشوفون، طيب، صورتي يصير جاذبية للقراءة. طيب، ܬܚܡܢܬܐ، وصلت الفكرة والإجابة كانت وافية فعلًا ومقنعة ܪܒܝ، والموضوع فضولي ܝܠܗ أيضًا، بس ܡܢ ܓܢܘܟ ܝܗܘܐ اختيار صائب إلى حد كبير. تمام. ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܗܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم، ܡܚܘܟܐ ܠܢ ܒܐܣ ܟܬܒܐ كخطوط عريضة ܐܡܪܚ. تمام. ܫܩܠܚ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܒܕ ܚܟܚ ܒܐܣ ܚܒܝܫܝ̈ܬܐ، يعني مضامين ܕܝܗ. مضامين، أوكي. راوس. تمام. مضامين. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܦܨܘܠܐ، ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܡܕܪܝ، ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܡܕܪܝ ܚܙܝܢܢ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܘܝܠܗ̇ ܕܥܪܬܐ ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܠܗ̇ ܡܢ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܚܘܪܙܐ ܚܕܬܐ ܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم. ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܒܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܟܬܒܐ ܕܝܘܚ ܡܩܘܒܠܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܝܢܐ ܕܚܕ ܟܬܘܒܐ ܣܘܪܝܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܫܡܐ ܕܝܗ صيدلية نفسيتك، ܨܝܕܠܝܘܬܐ ܐܡܪܚ ܕܐܗܘܠܬܘܟ ܢܦܫܝܐ. ܘܥܡܢ ܝܠܗ ܣܝܘܡܐ ܡܝܩܪܐ رفيق نوري حنا، ܗܘ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܒܫܡܐ ܟܘܢܝܐ رفيق حنا. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܡܕܪܝ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܚܕܬܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم. ܬܚܡܢܬܐ، فكرة ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܘܟ ܝܠܗ̇ ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܟܬܒܐ ܘܟܬܘܒܐ. تمام. كتاب، نستضيف الكاتب، تمام، ܩܐ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܕܝܐ ܓܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ، في الجزء الأول، ܡܚܘܟܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܚ خطوط عريضة ܒܘܬ ܕܗܘ ܟܬܒܐ، ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܗ̇ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܗ، ܕܐܟܝ ܡܘܬܒ ܠܘܟ ܫܡܐ ܕܝܗ، ܡܐ ܝܗܘܐ سبب ܕܡܓܘܒܐ ܠܘܟ ܫܟܠܘܟ، ܨܘܪܬܘܟ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، تمام، ܩܐ ܩܠܦܐ. ܐܕܝܐ ܒܘܬ ܕܝܠܝ̈ܬܐ ܕܝܗ ܪܒܝ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܢ الفهرس ܕܝܗ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܪܒܐ غني، ܚܫܒܢ 15 ܬܪ̈ܥܐ، 15 باب. تمام. ܓܘ فهرس، بالمناسبة ܝܠܗ فهرس بكسر الفاء والراء، وليس كما يلفظ كخطأ شائع الفهرس أو الفهرسة، ܝܠܗ الفهرسة. الفهرسة. بكسر الفاء والراء. تمام، تمام. ܐܝܬ ܒܘܟ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܡܪܚ ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܚܕ 5 ܗܠ 10 دقيقة، ܡܚܟܝܬ ܠܢ ܒܘܬ ܚܒܝܫܝ̈ܬܐ، ܒܘܬ مضامين ܕܝܗ، أبواب ܕܝܗ، ماذا تناولت، هل ܝܠܗ ܦܪܝܫܐ ܩܐ فئات عمرية معينة ܝܢ ܓܘܢܐܝܬ، وأهم المحاور ܕܝܠܗ ܓܘܗ ܕܝܗ؟ ܐܢܐ بصراحة ܐܝ ܟܬܒܐ أساساً ܟܡ ܟܬܒܢ ܠܗ، ܡܘܬܒ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝ، نتيجة خبرة ܕܩܪܝܐ كاختصاص جامعة علوم نفسية، زائداً خبرتي ܕتفاعل مع الناس ܘبرنامجي سيكولوجي. ܪܓܝܫ ܠܝ ܐܢ ܒܘܩܪ̈ܐ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܛܠܐ برنامج سيكولوجي، ܐܘ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ، سواء كان social media ܐܘ تلفزيون ܐܘ حتى ܟܘܕ مواجهة ܩܐ عدد ܪܒܐ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܥܒܕܝ، ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ اختصاص ܘܟܐ ܝܗܒܝ آراء شخصية. مثلاً خاصة علوم نفسية. ܚܕ ܒܚܟܐ ܠܘܟ الوراثة، التربية، الطفل، ܐܘ ܠܐ اختصاص. أما مثلاً ܫܘܠܐ ܕܝܢܝ ܝܠܗ، ܐܘ ܫܘܠܐ، ليس ܫܘܠܐ اختصاص، ܒܝܗܒ ܠܘܟ رأي شخصي. ܐܢܐ بتصوري شخصي، نتيجة دراسات، بحوث علمية ܟܐܡܪ، ممكن رأي شخصي ܝܗܒܬ ܩܐ ܠسلوك البشري، ܛܠܐ ܚܕ ܚܙܡܐ، ܓܘ ܟ̰ܝܚܢܐ، داخل بيت، ܐܝ رأي شخصي ܝܗܒܬ عادي ܝܠܗ. بس من مواجهة تلفزيون ܥܒܕܬ، مواجهة عدد ܟܡ ܫܪܪܐ. لازم ܗܘܐ ܠܘܟ آراء علمية. فܡܬܘܚܡܢ ܠܝ ܡܐ ܥܒܕܚ، ܟܘܕ ܐܡܪܚ علم النفس، ܟܘܕ ܟܬܒܚ مواضيع تاع علم النفس، اللي أساس مواضيع الاختيار ܥܒܕ ܠܝ ܐܢܐ. ܟܘܕ ܟܐ ܐܡܪܚ علم النفس، معناه يعني علم السلوك، يعني علمياً ܦܗܡܬ، ܦܪܡܬ سلوك، علمياً، لا حسب رأي شخصي. فܡܝܬܢܘܟ مثال، ܗܠ ܐܝܡܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܕܝܐ ܟܚܟܢܘܟ ܐܝܠܘܟ، أساس ܝܗܘܐ ܬܕ ܥܒܕܢ ܐܘ ܟܬܒܐ ܬܕ ܡܛܐ ܠܐܢܫ̈ܐ بشكل علمي، ܕܐܟܝ ܦܗܡܚ ܠܗ ܓܘܓܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، سلوك ܕܐܢܫ̈ܐ. ܟܐ ܐܡܪܚ ܠܗ، for example، مثال، ܚܕ ܝܡܐ ܕܐܝܬ ܠܗ مشكلة، ܚܕ ܒܟܬܐ، ܒܪܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗ مشكلة نفسية، ܡܢ ܓܘܪܐ، ܡܢ ܐܚܘܢܐ، ܡܢ عائلة، ܡܢ ܚܡܬܐ. ܐܝ مشكلة، ܒܗܘܝܐ ܒدائرة ܒܚܟܝܐ ܠܗ، ܒܝܬܒܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ ܒܚܟܝܐ ܠܗ، ܬܐ 10 ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܟܝܐ ܠܗ مشكلة. ܡܐ ܒܐܬܐ ܠܗ؟ 10 إجابات. 10 جواب ܒܐܬܝ ܠܗ. ܘܠܐ ܟܐ ܝܕܥܐ ܐܝܡܐ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܐܝܡܐ، ܦܝܫܐ فوضى نفسية ܓܒܗ. بينما نفس ܕܐܝ شخص، يعني ܐܝܬܢ عالم نفساني صيني ܟܐ ܐܡܪ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ كابتن النفس. ܡܘܚ سفينة ܝܠܗ نفس. نفس ܓܪܓ ܗܘܝܐ سفينة ܝܠܗ ܘقيادة ܥܒܕ ܠܗ ܐܝܬ ܚܕ مستشار ܕܝܕܘܟ ܘܗܘܐ مختص. ماستر ܐܘ مختص. ܒܣ رأي ܕܐܝ شخص ܕعلمي ܝܠܗ، ܒܣ رأي ܕܐܝ علمي ܫܩܠܬ، ܠܐ رأي ܕܐܝ ܘܐܘܐ. ܐܢ ܫܩܠܬ رأي ܕܟܒܝܪ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܦܝܫܐ فوضى. ܟܐ ܒܕ ܥܒܕܬ ܐܝ نفس، ܐܝ سفينة النفس، ܐܢ ܐܡܪܚ ܠܗ كمثال، قيادة ܥܒܕܬ بشكل سليم، لازم رأي ܫܩܠܬ، رأي ܕܚܕ مختص علم النفس ܐܘ دراسات علمية ܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ مشكلة ܕܝܕܘܟ. ܠܕܐܝ استناد مواضيع ܥܒܕ ܠܝ اختيار، يعني ܚܘܪ ܓܘ باب الأول ܟܐ ܚܟܢ التفكير المنتج، ܕܐܟܝ ܬܚܡܠܬܐ، ܒܐܝܡܐ طريقة، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܬܚܡܠܝ. ܒܣ ܒܐܝܡܐ طريقة ܡܬܚܡܠܚ ܗܘܝܐ مثمرة، ܗܘܝܐ ܠܗ ܦܐܪܐ، ܗܘܝܐ، يعني، ܛܝܡܢܬܐ ܗܘܝܐ ܐܝ ܬܚܡܠܬܝ. ܒܐܝܡܐ طريقة ܡܬܚܡܠܢ. ܟܠܢ ܟܐ ܡܬܚܡܠܚ، ܒܣ ܠܐ ܟܐ ܝܕܥܚ، المهم ܒܐܝܡܐ طريقة ܡܬܚܡܠܢ. ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܚܟܐ، المهم ܒܐܝܡܐ طريقة ܚܟܬ. ܐܝܬܢ ܒܚܟܐ طريقة ܕܡܚܟܝ̈ܬܐ ܟܒܝܪܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܒܣ طريقة ܕܡܚܟܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ علمية، ܠܐ ܝܠܗ ܡܛܥܡܢܬܐ ܟܒܝܪܐ. ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܐܝܟ ܡܚܘܪܐ، شاعر، أداء ܕܝܗ. ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܚܝܠܢܬܐ، قوية، لكن الأداء ضعيف. أداء ضعيف، بالضبط. تفقد القصيدة من قوتها. وبالعكس، ربما قصيدة ܗܘܝܐ ܟܝܢܝܬܐ، عادية. بالضبط. لكن الأداء متميز، ܝܗܒ ܠܗ قوة. إذا علم النفس تقريباً. ܒܣ ܒܓܢܗ، ܐܝ مثال جميل ܝܠܗ. يعني ܐܢ ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ ܟܒܝܪܐ ܕܚܝܠܢܬܐ، ܒܣ طريقة أداء ܠܐ يجذبك، فقد قيمتها. ܬܐ ܗܕܟ ܟܒܝܪ̈ܐ شعراء ܡܝܬܝ ܚܕ قارئ الشعر. ربما ممثل. ܗܐ، ربما قصيدة ܩܪܝ ܠܗ ܒܘܫ مؤثرة ܦܝܫܐ. أداء ܕܝܗ ܒܘܫ ܗܘܐ الأداء ܕܝܗ ܟܐ ܗܘܐ. يعني، بين قوسين، ܒܕܐܝ ܒܣ ܐܢ مواضيع ܕاختيار ܩܡ ܥܒܕܢ ܠܗܘܢ. أكيد. مواضيع ܕاختيار ܩܡ ܥܒܕܢ ܠܗܘܢ ܒܟܬܒܐ، ܠܐ ܝܠܗ تحديد عمر معين. ܗܐ، ܐܘ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܝܗܘܐ، يعني ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ. ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܥܠܝܡܐ، أي شخص، ܩܐ ܓܘܪܐ. أو متعلم بس يقرأ ويكتب. بس يقرأ ويكتب، يعني ܠܐ ܟܐ ܐܡܪܚ أطفال، بس أو الصبي إلى 14 ܫܢ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܒܚܕ طريقة بسيطة، لأنه أرقى من نقاط علوم النفسية والتفكير البشري حسب تصوري أسلوب البسيط. بالضبط. حتى يوصل. ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ؟ أكيد. ܚܙܝ ܪܒܝ، الأساس ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܟܐ ܟܬܒܢ، ܚܕ قاعدة ܡܘܬܒ ܠܝ ܬܐ ܠܒܝ. ܐܝ قاعدة ܡܐ ܝܠܗ؟ إذا ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܚܟܐ ܐܠܕ ܚܕ موضوع جدا جدا معقد بطريقة سهلة ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܦܗܡܝ ܠܗ. إذا ܒܪܢܫܐ، ܐܡܪܚ مدرس، إذا مدرس ܒܚܟܐ ܚܕ موضوع جدا بسيط ܒܣ بطريقة معقدة جدا، ܟ̰ܘ ܚܕ ܠܐ ܟܐ ܦܗܡ ܠܗ. مثلا ܚܟܐ ܐܠܕ جغرافية العراق، شمال وجنوب، طلاب أطفال، شمال العراق تركيا، يا شو اسمه، شرق العراق إيران وإلى آخره. ܡܐ ܕܒܚܟܐ ܠܗ ܚܕ طريقة، اسمعوا ولادي، أنا بالنسبة إلي جغرافية العراق من أساسها لازم نعرف، مقدمات ܒܝܗܒ ܠܗ مقدمات وتفاصيل تعقد الموضوع. تعقد ناس شمتوا كثير. رأسا غير الموضوع من طريق. فأنا محاولة ܥܒܕ ܠܝ ܒܐܝ كتاب بطريقة بسيطة لكن على أساس علمي عن أعقد مواضيع. ܪܒܐ ܚܟܢ ܡܢܕܝ بالدليل. ܐܢܢܩܝܐ ܝܗܘܐ. ܡܘ ܚܟܐ ܠܝ، ܬܐ ܡܐ ܓܘܪܐ إهمال ܟܐ ܥܒܕ ܠܒܟܬܗ. السبب العلمي، مو رأي شخصي، دراسات نفسية ܕܐܟܝ ܟܐ ܐܡܪܝ. ܚܟܐ ܠܝ ܐܠܕ ܒܟܬܐ ܬܐ ܡܐ إهمال ܟܐ ܥܒܕܐ ܠܗ ܓܘܪܐ. ܚܟܐ ܠܝ ܐܠܕ مراهق، ܚܟܐ ܠܝ ܙܕܥܝ ܡܢ ܚܫܟܐ. ܗܐ، ܗܕ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܗܒ ܠܝ، ܗܒ ܠܝ ܛܘܦܣ̈ܐ، أمثلة ܐܚܪ̈ܢܐ، ܪܒܝ، ܗܐ ܒܘܬ مضامين. مثلا ܚܟܐ ܠܝ ܐܠܕ ܚܕ ܕܐܟܝ ܡܚܠܨܚ ܠܗ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܕܟܐ ܙܕܥ ܡܢ ܚܫܟܐ. الفوبيا. الفوبيا، فوبيا، فوبيا ܡܢ ظلام مثلا. في زاعك دارة. ܩܡ ܡܝܬܢ ܠܗ مثال، ܚܟܐ ܠܝ يعني في أكثر من لقاء تلفزيوني ܐܝ موضوع، ܩܡ ܢܫܪܢ ܠܗ ܒܐܘ كتاب. ܐܢܐ خمس أسامي ܩܡ ܡܚܠܨܢ، ܩܐ تجربة عملية، مو بجهودي شخصية، بفضل علوم ܕܩܢܝ̈ܐ ܝܘܚ ܐܚܢܝ. أكيد. يعني ܐܝ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܐܡܪܝ ܠܐ ܙܕܥܬ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܘܓܗܐ ܐܚܪܢܐ ܙܕܥ. ܘܐܢ ܐܡܪܬ ܐܝ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܠܐ ܙܕܥܬ، ܠܐ ܙܕܥܬ، ܠܐ ܙܕܥܬ، يعني ܙܕܘܥܬܐ ܡܕܟܪܬ ܠܗ. ف ܟܕ ܒܪܐ ܗܘܐ ܚܫܟܐ، ܡܐ ܐܡܪܝ ܛܠܗܘܢ؟ ܐܡܪܝ ܛܠܗܘܢ: ܟܕ ܒܪܐ ܚܫܟܐ، ܫܒܘܩ ܚܫܟܐ ܒܪܐ. ܫܒܘܩ ܠܐ ܐܡܪ ܠܐ ܙܕܥܬ. بس ܥܒܘܕ ܚܫܟܐ، مثلا ܐܝ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ دائما ܫܡܥ، ܘܐܡܪܝ: ܐܝܡܐ أغنية ܒܙܥܘܪܘܬܐ ܟܒܝܪܐ ܟܡܫܡܥܝܬܘܢ؟ ܐܡܪܝ: ܐܝ أغنية مصرية ܡܦܨܚܢܬܐ ܟܒܝܪܐ. ܐܝܡܐ ܡܢܗ؟ ماما زمانها جاية. ܐܢܐ ܐܡܪܝ: Okay، ܥܒܘܕܘܢ ܚܫܟܐ. ܡܢ ܚܫܟܐ ܕܒܪܐ بنفس اللحظة ܥܒܘܕܘܢ ܚܫܟܐ، ܡܚܕܪ الأغنية ܓܘ مسجل أو ܥܒܕܬ record. ܥܒܕܠܢ ܚܫܟܐ ܕܟܫܡܥ ماما. بداية ܥܒܕܚ ܚܫܟܐ ܘܗܘܪ ܕܪܐ ܗܘܐ، ܚܫܟܐ ܘܗܘܪ ܕܪܐ ܗܘܐ. ܟܕ ܟܡܥܠܩܚ ܠܗ مسجل، ܚܫܟܐ ܘܫܡܥܠܗ ماما زمانها، ܗܘܪ ܕܪܐܠܗ وبعدين سكت. ܗܕܟ ܥܒܕܠܝ، ܒܠܒܗ أو تكنيك ܥܒܕܠܝ ܫܡܥܠܗ. ܢܩܠܐ ܬܪܝ، كلها ܟܡܐ دقيقة، يعني طفل حسب ذكاء الطفل ووراثة الطفل. إلا إذا ܢܩܠܐ 10 ܦܝܫ علاج، ܢܩܠܐ 12، ܢܩܠܐ 30، ܡܦܪܓܚ ܚܕܕܐ. ܐܝ، ܚܕ عدد ܠܐ ܟܕܟܪܢܗ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ. ف ܡܢܝܢܐ أوقات ܒܐܡܪܚ 12 ܓܗܐ، 13 ܓܗܐ ܟܡܡܫܡܥܚ ܠܗ. ܢܩܠܐ 13، ܕ14، ܡܥܘܠܩܠܢ، بدل ما ܗܘܪ ܕܪܐ، ܒܓܢܗ ܐܡܪܗ ماما. ܡܥܘܠܩܠܢ ܘܠܐ ܙܕܥܠܗ. ܐܡܪܢ ܕܗܐ ܒܕ ܥܒܕܚ ܚܫܟܐ بس مسجل ܠܐ ܟܡܥܠܩܚ ܠܗ. ܥܒܕܠܢ ܚܫܟܐ، غير ܐܘ ܠܒܠܗ ܟܠ ܚܫܟܐ ܐܘ ܕܟܙܡܪ ماما زمانها ܟܫܡܥ ܠܗ̇. ܠܒܠܗ ܝܠܗ، ܠܒܠܗ. ܪܒܛܠܗ ܚܫܟܐ ܒܙܡܪܬܐ. ܢܩܠܐ 14 ܥܒܕܠܢ ܚܫܟܐ، ܟ̰ܘ ܙܡܪܬܐ ܠܐ ܡܥܘܠܩܠܢ. ܥܒܕܠܢ ܚܫܟܐ، ܒܓܢܗ ܐܡܪܗ، بدل ما ܗܘܪ ܕܐܡܪ، ماما. ܠܐ ܙܕܥܠܗ، رابط. إذا ܩܡ ܐܘ أساسا ܐܢܐ ܓܘ مسائل سبب إيش كما برنو. ما هو السبب إيه؟ ܒܟܬܒܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܐܢܝ أمثلة ܕܡܝܬܚ ܠܗܘܢ. رابط. وقتها ܚܫܟܐ، ܟܕ ܒܪܐ ܗܘܐ ܚܫܟܐ، ܝܡܗ ܙܕܥܐ ܗܘܐ: ܚܫܟܐ! ܟܝܠܗ ܓܠܘܒ، ܟܝܠܗ ܓܠܘܒ؟ ܓܘ ܕܚܫܟܐ شاعرة ردود أفعال مخيفة. ف ܒܪܐܠܗ̇ عقدة ܓܘܗ، ܚܫܟܐ يعني ܙܕܘܥܬܐ، ܚܫܟܐ يعني ܙܕܘܥܬܐ. بدل ما ܐܚܢܝ ܪܒܛܠܢ، بدل ما ܚܫܟܐ ܘܐܡܪܚ ܟܝܠܗ ܓܠܘܒ، ܟܝܠܗ̇ شخاطة، ܟܝܠܗ̇ شمعة، ܐܚܢܝ ܪܒܛܠܢ ܚܫܟܐ ܓܘ ܕܚܕ ܡܢܕܝ ܡܦܨܚܢܐ. العقدة ܕܝܕܗ ܟܡܦܟܚ ܠܗ̇. مقدم مواضيع، ܐܝ موضوع، مثلا موضوع ܐܚܪܢܐ، ܟܒܝܪܐ طلاب ܡܒܩܪܝ ܗܘܐ ܠܝ: ܪܒܝ ܪܦܝܩ، ܐܢܐ سادس علمي ܝܘܢ، أو ܒܪܬܐ ܡܒܩܪܐ ܠܝ: ܐܢܐ سادس علمي ܝܘܢ، ܟܒܝܪܐ ܫܡܝܥܬܐ ܝܘܢ برنامج ܡܚܘܟܝܐ ܝܘܬ ܥܠ الذاكرة والنسيان. ܡܐ ܥܒܕܢ؟ ܒܡܐ طريقة ܩܪܝܢ ܬܐ ܕܠܐ ܢܫܝܢ؟ ܠܐܕܝ موضوع ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܟܡܐ طرق علمية، ܒܡܐ طريقة ܩܪܬ ܘܠܐ ܢܫܬ، ܡܘܬܒܐ نقاط ܝܘܢ. مواضيع ܐܚܪܢܐ، ܟܠܗ ܐܝܬ ܠܗܘܢ علاقة. ܓܘ ܕܬܐ فنانين ܡܚܘܟܝܐ موضوع خطوط، ܬܐ فنانين تشكيليين. يعني ܟܕ ܐܢܐ ܐܝ نتيجة المتابعة، ܐܢܐ ܘܐܝܬ ܘܟܠܗ ܚܙܝܢܐ ܝܕܥܝ، مواضيع ܝܪܝܟܐ، برامج ܝܪܝܟܐ ܠܐ ܦܝܫ ܢܫܐ ܓܘ سوشيال ميديا ܡܨܝܬܝ ܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ ܟܒܥܝ. ف ܐܢܐ ܥܒܕܠܝ ܟܠ ܬܪܝ ܬܠܬ ܛܪܦܐ، ܟܠ ܬܪܝ ܬܠܬ صفحة، ܚܕ موضوع ܥܒܕܠܝ. Bravo. ܡܚܘܟܝܐ ܝܘܢ السيكولوجية، الجانب النفسي للفن، الجانب النفسي للعائلة، الجانب النفسي للمراهق، المراهقة. ܡܝܬܢ مثال، ܐܢܐ ܚܫܒܢ إنه ردود أفعال جميل. ܗܒ ܠܢ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ. ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ ܡܝܬܢܘܟܘܢ. ܬܐ فنانين ܐܡܪܢ: ܐܚܬܘܟܘܢ تشكيليين ܝܬܘܢ، ܪܣܡܝܬܘܢ. ܟܕ ܪܣܡܝܬܘܢ استخدام ܟܥܒܕܝܬܘܢ خطوط، خط أفقي، خط عمودي، مثلث، دائرة، أشكال هندسية. ܡܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ علاقة؟ شكل العام ܕ لوحة ܕܝܕܘܟ مثلث ܝܠܗ، شكل العام ܕܝܕܘܟ مدور ܝܠܗ، شكل العام ܕ لوحة ܕܝܕܘܟ مستطيل، أو ديكور ܟܕ ܥܒܕܬ، شكل العام ܕ ديكور مستطيل ܝܠܗ. ف ܥܒܝܕܐ تفسير نفسي وفق قراءات. دائرة بماذا توحي؟ ܡܐ ܟܝܗܒܐ معنى؟ خط ܡܐ معنى ܟܝܗܒܠ؟ ف ܟܡܘܕܚܢܗ: الخط الأفقي، خط أفقي ܓܘ التفسير النفسي، لا إراديا ܫܥܪܬ، ܟܐܡܪܚ الخط الميت. ܟܕ ܚܝܪܬ خط أفقي، ܟܐܡܪܚ الخط الميت، خط ܡܝܬܐ. تمام. تمام. يعني بلا شعور الجنازة ܡܝܬܐ ܝܠܗ̇. بينما خط العمودي ܓܘ ܕ أشكال ܟܕ ܚܙܬ ܠܗ، ܟܐܡܪܚ الخط الحي، لأنه إنسان حي ܟܗܘܐ واقف. واقف بالضبط. صحيح؟ تمام. دائرة، أي شكل دائري ܚܙܬ ܠܗ، ܟܐܡܪܚ ܠܗ̇ تعبر عن الخلود، لأن دائرة لا بداية ܐܝܬ ܠܗ̇ ولا نهاية. تمام. بدليل شارة الشهيد ܟܥܒܕܝ ܠܗ̇ دائرية. أو ܐܝܬ ܐܢܝ نجوم ܕܪܝ ܠܗ ܓܘ دائرة، لأن دائرة ܠܐ ܐܝܬ ܠܗ̇ بداية ولا نهاية، تعبر عن الخلود. شكل هرمي ܗܕܟ ܝܠܗ، يعبر عن الاستقرار. ܚܘܪ، قاعدة ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ̇، ܗܕܟ مستقر. الشكل العام للديكور ܗܘܐ هرمي، توحي للنفس بأنه ܐܝ استقرار ܝܠܗ. بالعكس ܗܘܝܐ خط المائل، لقطة مائلة. دائما مصور فوتوغرافي ܕܟܥܒܕܝ لقطة، ܟܒܥܐ لقطة قلقة ܡܚܘܐ، خط المائل ܥܒܕ ܠܗ. يعني قلقة. خط المائل يعبر عن القلق. قلق. غير متوازن، ܗܐ ܒܕ ܢܦܠ. ܚܘܪ ܗܕܟ الخط، ܗܐ ܒܕ ܢܦܠ. ܐܢܐ مجرد ܟܡܐ صفحات ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ. كل مختلف المواضيع الاجتماعية والنفسية، ܚܫܒܢ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ مواضيع وثيقة الصلة، يعني ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕܐ علاقة ܪܒܐ مباشر بحياة اليومية والشخصية. حكين عن المراهق دخ تعامل كودوخ، الطفل، النمو النفسي للطفل، حكي يخلت حتى... بالمناسبة أخني كسورايي كمشيحايي حتى متخملي الجانب الديني، ويدين تحليل نفسي لأقوال سيدنا المسيح، دمشيحة. ودلي أنا حسب اختياري خا منيانا من أقوال دمشيحة، أني أقوال خالدة دياله كمودنه برأيي الشخصي بمنظور نفسي، ربطه قاد حياتنا اليومية. بدل ما أمرن أفلاطون هادخ مر، مشيحة هادخ كامر مثلا. ماتنو هم خا طوسة ت كل موضوع ما أهلا. تنو طوسة. أدخل أجبانوخ أمثلة، أوكي، ماتنو طوسة. قد هو قلي تبقى خزيانا. بالضبط. حبيبة. إي قولة مقا مهمة إيلا دمشيخة، كامر: إن كان النور الذي فيك ظلاما فالظلام كم يكون؟ أي نور آيد منها ودياله زورعين إذ نور بلبخ. أي نور دلب كل برناشة، كد هاوي ملاك يله، ملاخة يله، دجوايث إذ نور. أي نور دجوايث أودت خشكة، وبراي إذ خشكة، خشكة كما بايش رابا. أي كمودني تحليل نفسي، ودلي تحليل نفسي. قول أخنا دت مشيخة أو دت مشيحة أو مارن إيشوع مشيحة، كامر: ماذا لو ربح الإنسان العالم كله وخسر أي شمية كبيرة، تقليدية له، شمية كبيرة، حتى ناشي غير مشيحايي كله شمية له. بس أنا كمودنا تحليل نفسي، كم ربطنا لأنه كمرن مشيحة كامر: ماذا لو ربح الإنسان العالم ماذا ينفع، ماذا ينفع الإنسان لو ربح العالم كله وخسر نفسه، ماذا ينفع الإنسان؟ كم ربطنا بالجانب السيكولوجي والاجتماعي، كد آيت تعامل أودت مع الآخرين. ميري: عظمة المرء أن يكون سيد نفسه. أكيد. كمثال، دتري أنا خا بكاود لي خا إيقارة، دت إيقارة طالي، بس إي إيقارة، أي احترام، ربما قد جابي له، ربما أنا سلطة إتلي، عضو برلمان إون، خا منصب إت لي، تخني شخغاية بقاية. إيما بشعرت آيت سيد الموقف إيد؟ بأنه كل شعرت احترام ت عقلخ دكاود لا ت جيبخ، ت عقلخ وت شخصخ، ت برصوبخ. فآيت بالحالة أو ناشا د احترام ت عقلخ آود، كل الظروف نفس المحترم باوت. أكيد. بينما احترام آود ت جيبخ، إد جيبخ برقلة، خدنا شفل. مرحلية، لا؟ بالضبط. فأي كم ربطنا قاد قول ماذا ينفع الإنسان، كم ربطنا كمثال يعني. برافو، صباي. فأني أمثلة، كل أقوال المسيح كم ربطنا قاد، يعني، مختلف مواضيع اجتماعية نفسية. كتلة صفحة إل خا موضوع نفسي حكيين. فأنت هادخ خا نقطة خرتا أمرنوخ، رابي، يجوز تعليق أودت إله. أي كتاب كم نخلي من ضمن كتب التنمية البشرية. أنا خمس سامي، أي رأيي الشخصي، ربما بعض المختصين اختلاف أودي، واختلاف مشروع يله. مسألة طبيعية. صح ولا لا؟ وجهات نظر. أكثر الكتب، كد أودي كتب طبع، كايو كثيوة بالنتيجة مصادر. المصادر خبا ماري كيلو مصادر. أنا داخل الكتاب كثيوة يعني خا جملة ليلا ديي، كم من فلان كاتب إيلا، فلان عالم. يعني مصادر. ܒܣ ܥܒܝܕܐ ܐܢܐ إشارة. ܐܢܐ برأيي ܟܕ ܥܒܕܝ مصادر. ܐܝ ܟܬܒܐ ܠܐ ܡܐ مصادر؟ ܗܘܢ ܐܡܪܢܘܟ ܪܒܝ. ܠܝܬܢ. ܐܡܪܢܘܟ ܫܪܪܐ ܬܐ ܡܐ ܠܝܬ مصادر. تمام. ܐܡܪܢܘܟ ܬܐ ܡܐ ܠܝܬܢ. تمام. مش خل عندها ܒܝܗܒܢܘܟ ܣܒܒ. برأيي الشخصي ܟܕ ܟܬܒܐ ܥܒܕܬ ܬܐ عامة الناس، ܠܐ أكاديمي، ܠܐ ܬܐ جامعة بحث. ܐܢܐ ܒܕܐܝ دراسة ماجستير، كل صفحة، كل سطر ܟܐܡܪܢ ܡܢ ܦܠܢ مصدر ܫܩܝܠܐ ܝܥܢܝ. بالنتيجة ܐܝܬܢ 150 مصدر، ܐܢܝ مصادر، ܐܝ دراسة أكاديمية. ܗܕܟ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܟܐܢ ܐܝܐ. ܐܝ دراسة أكاديمية ܝܠܗ̇. لكن ܟܕ ܐܢܐ ܥܒܕ ܠܝ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ تأليف، لازم ܫܥܪܢ ܐܢܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ تأليف. أنا برأيي الشخصي. ولو مصادر كأنه ܥܒܝܕܐ نقل. كان ܡܐܟ مجموعة، تجميع ܦܫ ܠܗ، ܡܐܟ إعداد، تجميع. ܦܫ ܠܗ إعداد. ܠܐ، إعداد. تأليف. إذا ܐܢܐ ܥܒܕ ܠܝ ܟܬܒܐ، ܐܢܝ قراءاتي الشخصية ܝܠܗ، نتيجة فلسفة. خبرة. بالضبط. بس قراءاتي الشخصية تختلف ܚܐ ܡܢ رأيي الشخصي. قراءاتي الشخصية على أساس علمي. علمي. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܩܪܐ ܠܝ أمهات الكتب الجانب النفسي. ܥܒܕ ܠܝ إشارة إلى علماء النفس عراقيين، أجانب وإلى آخره، أفلاطون، فلاسفة، فرويد، هورني، بلا بلا من علماء النفس. لكن أحيانًا، ܒܣ ܐܢܐ ܟܐܡܪܢ يا ناس، نتيجة خبرتي كتقديم برنامج سيكولوجي وقراءاتي النفسية ودراستي بالجامعة بعلوم نفسية، ܐܢܝ ܝܠܗ آرائي لمشاكل البشر ولسلوك البشر. ܬܚܡܢܬܐ. ܒܐܝ حالة ܐܢܐ من حقي ܕܐܡܪܢ رفيق حنا، ܐܢܐ ܟܬܝܒܐ ܝܘܢ ܟܬܒܐ. ܠܐ ܟܡ ܓܡܥܢܗ̇ ܗܕܟ، وقلقي على بعقلي جانب الإبداع، الإبداع الأصيل، لأن إبداع ܡܐ ܝܠܗ؟ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܥܒܕ ܠܝ. ܒܣ ܚܕܬܐ ܝܠܗ بالنسبة ܠܗ، احتمال ܠܐ أصيل، لأنه مجرد ܢܩܝܠܐ ܝܘܢ ܐܢܐ. ܐܝ ܚܕܬܐ ܝܠܗ بالنسبة ܠܗ، ܒܣ بالنسبة ܠܕܝܝ ܢܩܝܠܐ ܡܢ ܚܕ ܐܚܪܢܐ. ܒܣ ܕܗܘܐ جديد وأصيل، ܚܕܬܐ وأصيل، من شو خالي يشكي ܝܥܢܝ آراء الجانب. For example، موضوع ܚܪܝܐ ܚܟܝܢ ܥܠ ܡܘܬܐ. خيري ܠܝܬܢ سعادة ܓܘ ܕܘܢܝܐ. أتحدى ܚܕ ܐܡܪ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܐܝܬܢ سعيد. ܘܝܠܗ رأي شخصي. ܩܪܐ ܠܝ، ܐܝ رأي شخصي، ܠܐ ܕܝܕ أفلاطون. ܓܠܝܬܐ ܝܠܗ̇ ܪܒܝ، ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܐ ܓܠܝܬܐ ܝܠܗ̇، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܝܠܗ ܪܥܝܢܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، رأي شخصي لكن مبني على أساس علمي. أساس علمي. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢܗ̇ ܒܟܪܝܘܬܐ، أختصر، إنه ܓܘ ܕܐܘ ܟܬܒܐ ܥܒܝܕܬ مراعاة ܩܐ ܟܠ ܫܘܝ̈ܐ ܕܥܘܡܪܐ، الفئات، بالضبط، العمرية. بالضبط. ܘܗܪ ܗܕܟ ܝܗܝܒܬ ܚܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، نماذج وأمثلة مواضيع مختلفة. ܡܠܘܐ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܓܘ ܚܝܘܬܐ. تمام، تمام. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܬܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܝܠܗ̇ ܚܕܐ ܝܨܝܦܘܬܐ، ܚܕ جهد ܪܒܐ ܛܝܡܢܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܝܠܗ̇ ܩܪܝܬܐ ܩܐ ܟܠ ܚܙܝܢܐ ܡܝܩܪܐ ܕܢܦܠܐ ܒܐܝܕܗ ܚܕܐ نسخة، ܚܕܐ ܐܨܚܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ̇ ܩܪܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܡܘܬܪܢܐ ܒܫܪܪܐ، ܝܥܢܝ فعلًا مفيد. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܥܣܩܘ̈ܬܐ، مصاعب، ܥܕܢܐ ܕܡܠܚܡܬܐ ܕܐܘ ܟܬܒܐ، سواء أثناء التأليف ܒܩܢܝܐ، بالقلم أو بكمبيوتر، أثناء الطبع، ما هي أبرز المعوقات في تأليف الكتاب إذا كان هناك؟ ܠܐ، ܠܐ، أكيد ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܢܟ̰ܐ ܡܢܕܝ̈ܢܐ بسيطة، من ناحية حتى حروف لغة، ܝܥܢܝ ܟܒܝܪܐ ܟܡ ܡܟ̰ܗܝ ܠܝ ܓܘ التدقيق اللغوي، ܝܥܢܝ ܟܒܝܪܐ مثلًا مدقق لغوي، أو عربيًا، okay، ܟܡ ܫܕܪܝ ܠܝ، ܟܡ ܥܒܕܢܗ̇ تصحيح عربي. وإذا ܕܟܥܒܕܢܗ̇ مراجعة ܚܙܝܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ الطبع ܥܒܕܝ ܗܘܘ، ܠܐ، ܐܢܐ قبل ܒܓܢܝ ܝܥܢܝ ܟܡ ܥܒܕܢܗ̇. ܟܕ ܛܒܥܝ ܗܘܘ ܠܗ، كم رخلة يد تنظيم ܕܐܝ ألف وهمزة و space ܥܒܕܝ ܗܘܘ أماكن غير مناسب، مجبور ܦܫ ܠܝ ܟܠܗ ܡܢ ܝܥܢܝ جديد. ܡܢ ܐܝ قضايا ܚܐ ܡܢ فنية. ܝܥܢܝ لأن أنت تقنين قصة ܥܒܕܬ، لازم ܚܐ ܙܘ̈ܙܐ ܟܒܝܪ̈ܐ، ܒܫܩܠ وقتك، وطبعًا ܟܠܗ̇ ܥܠ حسابي ܗܘܝܐ. بالمناسبة، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܢܟ̰ܐ ܡܢܕܝ̈ܢܐ ܓܘ طريقة طبع، ܝܥܢܝ quality. Quality ܕܝܕ اللون والطبع. ܐܢܐ ܟܒܥܢ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܐܕܝ عناوين ملونة، ܝܥܢܝ كلفة ܐܠܝ ܒܐܬܝܐ. ܕܝܕ طبع quality. ملون. ܐܝܬ ܗܘܐ إشكالات، ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ quality ܚܪܒܐ ال quality. ونوع الغلاف، كنت أتمنى ܐܝܐ ܗܘܝܐ ܚܠܝܡܐ ܓܠܕܐ، ܐܝ ܐܝ ܗܡ كلفة. عمومًا، ܚܟܡܐ ܡܢܕܝ̈ܢܐ بسيطة ܒܪܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܪ̈ܩܠܐ ܐܘܡܢܝ̈ܐ. إيه، وفنية. وقضية كلفة ܚܢܟ̰ܐ حلت، ܝܥܢܝ ܚܢܟ̰ܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ تخفيضات ܛܠܝ. ܪܒܐ. جامعة صلاح الدين ܠܐ ܡܩܨܪܐ، ܗܘܝܐ ܒܣܝܡܬܐ، ܘܐܠܐ ܟܒܝܪܐ ܒܘܫ، ܝܥܢܝ ܒܘܫ ܬܐ تخفيضات، كونه ܐܢܐ ܒܓܢܝ طالب ماجستير بجامعة صلاح الدين، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ رئيس جامعة. أكيد. هاي أيضًا. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ دكتور مدير مطبعة جامعة صلاح الدين أيضًا دعم ܟܡ ܥܒܕ ܠܝ ܓܘ تخفيض السعر، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܟܒܝܪܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܦܨܚ ܠܝ ܓܘܗ، لا زال مدير مطبعة جامعة صلاح الدين، ܕܗܐ موجود، دكتور ܝܠܗ. ܐܡܪ ܪܒܝ رفيق، ܥܕܢܐ ܕܐܝ أثناء ܟܬܒܐ ܛܒܥܘܟ، ܐܢܐ ܟܣܘܪܝܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܐܫܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܛܒܥܝ ܡܢ غير ܫܘܦܢܐ. ܐܡܪ ܟܐܬܝ طلاب ܓܘ جامعة متابعة إصدارات ܟܥܒܕܝ. ܟܠ ܚܕ ܛܒܥ، ܐܝܬܢ ܙܒܢܝ، ܐܝܬܢ ܡܘܙܥܝ ܠܗ ܬܐ منظمات مجتمع مدني، NGO. ܐܡܪ أكثر الطلاب، ܝܥܢܝ دكتور مدير مطبعة جامعة صلاح الدين لا زال موجود ܘܬܡܐ ܝܠܗ. ܐܝ نصًا كاملة، بصراحة ܦܨܚ ܠܝ. ܐܡܪ صدقني ܠܐ ܟܥܒܕܢ مبالغة. 70%، ܒܣ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܥܒܝܕܘܟ نسخة ܐܚܢܝ ܟܬܒܐ، صورة الكتاب، ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܬܡܐ، عن قريب يطبع كتاب رفيق حنا. 70% من طلاب طالبات الجامعة ܘܐܢܝ موظفين ܐܡܪܝ ܟܒܥܚ ܡܢ ܕܐܝ نسخة. لأنه الشكل ܕܓܢܝ ܐܢܐ الشكل. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܘܢ ܒܩܪܢ ܗܘܐ ܒܘܬ ܒܪܩܠܐ، ܝܥܢܝ صدى، أصداء ܕܟܬܒܐ، ܡܘܢ ܗܪܘܟ ܡܝܩܪܐ؟ بصراحة، ܦܨܚ ܠܝ كبيرة ܓܘ توقيع كتاب ܥܒܕ ܠܝ بجامعة ܓܘ مركز الأكاديمي، ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ، طبعا سفير، قنصل، ܐܡܪܚ قنصل فلسطيني، ܚܕ ܡܢܗ، ܘܐܟܘܐ ܚܕܟܡܐ أدباء ܘشعراء أكراد، ܟܡ ܩܪܝ ܠܗ، كبيرة إشادة ܥܒܕ ܠܗ ܓܘܝܐ، ܐܢܐ أعتز ܓܘ ܕܐܢܝ آراء. بدليل ܚܕܟܡܐ كوادر مثقفة، إلى درجة ܟܡ ܩܪܝ ܠܗ، ܦܨܚ ܠܝ، قبل ܐܝܒܝܪܚܐ ܘܕܐ عن قريب، ܝܥܢܝ، ينفذ أي وعده. ܐܡܪܝ ܝܐܒܐ، ܟܡ ܚܘܠܚ ܠܗ كتابܘܟ، ܬܐ ܚܕ مترجم اللغة الكردية، ܟܡ ܥܓܒܐ ܠܗ الظاهر، ܐܡܪܝ 500 نسخة ܚܢܐ عن قريب، بحدود ܚܕ 20 ܡܐܐ ܚܢܐ، ܛܒܥܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܩܘܪܕܝܐ، ܠܫܢܐ ܟܘܪܕܝܐ. ܐܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢ ܠܐ ܥܓܒܐ ܠܗ ܠܐ ܟܛܒܥܝ. طبعا ܚܕ ܡܢܕܝ إشادة ܝܠܗ، ܒܫ ܒܡܛܐ، ܒܫ ܦܪܣ، ܒܫ ܦܪܣ. ܘܐܢܐ طبعا ܐܢܐ ܠܐ ܟܐ ܥܒܕܝ 500 نسخة ܚܢܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܟܘܪܕܝܐ، ܐܢ ܠܐ ܚܙܝ ܠܗ كتاب، ܝܥܢܝ، ܛܝܡܢܐ ܘأصيل. ܐܢܐ ܦܨܚ ܠܝ ܒܝܢ طبعا. أكيد، أكيد، ܐܘܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ ܕܦܨܚܬܐ. ܪܒܝ، ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܝܗܒ ܠܢ ܗܩܘܬܐ ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܘܕܝܪܘܢ ܐܡܪܢ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܛܝܡܢܐ ܘܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܥܠ ܕܐܗܐ ܝܨܝܦܘܬܐ. ܩܡ ܕܚܬܡܚ ܠܗ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܕܚܕ ܡܡܠܠܐ ܚܪܝܐ ܐܡܪܬ. ܐܢܐ ܒܐܡܪܢ ܬܐ عراقية سريانية ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ كبيرة، ܘܐܚܪܬܐ ܒܐܡܪܚ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ بالحركة البركة. ܘܐܚܢܝ ܟܣܘܪܝܝ ܐܝ دليل ܝܠܗ، ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܢ ܐܘܡܢ̈ܐ، ܐܢ ܒܝܡܐ، ܐܢ ܡܐ ܐܡܪܚ، ܟܠ ܫܘܦܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܐ ܦܨܚܢ ܐܝܬܢ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܟܘܬ ܒܗܪܐ ܕܝ ܡܚܝܐ، ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܡܘܚܪܙܘܟܘܢ، ܓܪܓ ܠܐ ܫܒܩܚ ܠܐܝ ܡܢܕܝ. ܟܘܬ ܐܢܐ كبيرة ܓܗܐ ܡܢܝ ܓܗܐ ܓܗܐ ܟܐ ܡܝܩܪܢ ܩܕܡ ܕܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. أولا ܐܢܐ ܐܡܪܢܘܟܘܢ، ܬܐ ܕܐܡܪܢ ܬܐ ܚܢܐ، ܟܘܬ ܚܟܢ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܚܟܢ ܠܕܡܫܝܚܐ ܘܠܕ ܐܟܐ ܡܡܛܝܬܐ، ܡܡܛܝܬܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܢܐ. ܐܢܐ ܡܢܕܝ ܚܪܝܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܐܢ ܠܫܢܐ ܕإعلام، ܐܘ ܒܝܡܐ، ܐܘ ܟܬܒܐ، ܐܘ تشكيلي، رسم، ܚܕ هدف ܟܠܢ ܓܪܓ ܥܒܕܚ محاولة ܛܠܗ. ܐܝܒܢ ܥܒܕܚ ܠܗ. صدقني ܐܝܒܢ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܐܝܒܢ ܐܡܪܚ ܬܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܗܐ، ܐܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܝܘܢ، كلداني، آشوري، سرياني، ܡܐ ܫܡܐ ܕܐܡܪܝܬܘܢ ܡܘܪܢ، ܡܝܡ ܠܫܢܝ ܣܘܪܝܝܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܬܫܥܝܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܐܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܒܢ ܐܡܪܚ ܐܝܬܢ ܐܘܓܢ قدرة ܡܬܚܡܠܚ بملامح ܣܘܪܝܝܐ، ܒܣ بعقل عالمي. بملامح ܣܘܪܝܝܘܬܐ، ܐܝܬܢ مستوى ܗܘܐ ܠܢ عقل عالمي، ܒܣ ملامح ܕܝܕܢ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠܕܢܝܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܐܫܘܪܝܐ، ܗܘܐ ܠܗ كذا. ܐܝ ܡܢܕܝ ܟܠ ܫܘܦܢ̈ܐ ܐܢܐ ܚܙܝܐ ܝܢ، ܒܣ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مركزية ܕܓܡܥܚ ܠܗܘܢ ܐܢܝ مبدعين ܕܝܢ. ܐܝܒܢ ܐܡܪܚ ܐܚܢܝ مستوى ܠܐ ܒܣ محلي ܘعراقي، ܒܘܫ ܪܒܐ، ܬܐ ܕܐܡܪܚ ܐܝܬܢ قدرة بملامح ܕܣܘܪܝܝܐ ܡܛܚ ܠܬܒܝܠܝܘܬܐ، العالمية، ܠܗܘܢܐ عالمي، العقل عالمي. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܬܘܕܝ ܣܓܝ، ܐܠܗܐ ܫܒܩ ܠܗܘܢ ܠܕܐܗܐ ܝܨܝܦܘܬܐ، ܠܕܐܗܐ جهد ܘܠܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܢܨܚܢ̈ܐ ܐܬܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. كبيرة ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܛܐ ܠܢ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ. ܩܢܝܐ، ܓܘ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܣܘܕܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕصيدلية نفسيتك، ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܐܝܢܐ ܕܚܕ ܣܝܘܡܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܕܝܠܗ ܒܨܘܝܐ ܢܦܫܝܐ ܘܝܘܕܥܝܐ ܘܐܦ ܡܦܩܢܐ ܕܕܪܡܐ ܡܝܩܪܐ ܪܦܝܩ ܢܘܪܝ ܚܢܐ. ܗܠ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.